Pernah dipatahkan, sumbu yang pudar nyalanya takkan pernah dipadamkan. Sadarilah bahwa kau takkan pernah sendiri. Ada Yesus yang selalu peduli. Saat kau jatuh dan terluka, hidup hampa kau rasa. Jangan pernah takut dan menyerah, karena aku pernah merasakannya. Saat kau sendiri menanti harapan yang tak pasti, janganlah kau bilang menjalani, karena semua pernah aku lalui. Buluh yang patah terkulai takkan pernah dipatahkan, sumbu yang pudar nyalanya takkan pernah dipadamkan. Sadarilah bahwa kau takkan pernah sendiri. Ada Yesus yang selalu peduli. Tuhan tak pernah tinggalkan. Oh, Dia selalu perhatikan. Sadarilah bahwa kau takkan pernah sendiri. Sadarilah bahwa kau takkan pernah sendiri. Ada Yesus yang selalu peduli. Ata sembahyang. Isa i seramat Tuhan Tepa, meneg ka sopreg manah ki di beranam, adi susah bait derem perenggenan. Rebis i ker isa ti madin nge seraru neg setui-tui. Amin. Ata sembahyang derem aden Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Tuhan masi ka ki, Kristus masi ki, Tuhan masi ki. Sama ami di sorga, kudus aden mai, meneg perintah mai, jadi raan mai derem ong nem sorga. Ngen ki nu ati penguman ami, ampun sara ami, ampun sara di ki. Denya na ki derem suba, peruah ki so rap. Sebab kaam depu perintah, kuasa nga braga neg setui-tui. Amin. Ata sembahyang yen susah baas adi nyetek puan kau dog rais ata ati. Ata sembahyang. O Tuhan Tepa bisa pereg, Anak mai Yesus Kristus adi berkat bebejaruh berimun, perata nai kena ka bada buah segera masa menam. Kemite kaam tubuh nyambung kerja i masi ati, rabis i derem rais ati ka derem peris ati. Adi susah payah, adi beranam, adi dog bege masa penyusubai. Kemite kaam Tuhan jaga gerindung ka di sopreg, san sopreg misuba, adi dog rabis i di tipuh pandemik ati. Isa baran manak mai deh teru, pak ingat kaam di Tepa adi jaga, adi nyeber ka sopreg kayuh, bait perenggenan ka semengi. Ngeruton, gerindung, jaga sopreg manak mai ati Tuhan, nga kuasa Roh Kudus mai. Kiren penyiru mai, bada Yesus Kristus Tuhan ami, adi udip dengan perintah sama kaam Roh Kudus, adu-adu ndi Tepa, neg setui-tui. Amin. Yen daya adi beranam, bait di keriki berati, bait di hospital, bait di aron, bait di keriki ngeraduk susah ati. O Tepa bisa preg, kaam mede adi ngen udip ka buah senang. Kemite kaam tinga nge masi daya di beranam, nga daya di derem susah payah, rabis i di ribo peris Saint Paul benek ati, ka di rais benek ati. Ka sopreg manak mai adi kingat ki derem doa sembahyang, adi susah payah di tipuh ati. Ngen berkat mai di ngera, ka di sopreg daya adi kingat i. Sedi daped buah senang, denge nimun dawu i, kamu penyeraan mai, suki baas kaam, samang bada eklisia mai, bada Yesus Kristus, adi Tuhan ami. Amin. O Tuhan adi masi, kieh mite kaam ngatin teken, turung peruah kieh iri so andam, susah ati, adi rubah si bisa-i, adi taban ke kami kebes. Pejadi darum kieh ati adi kena, bada susah bas ati. Buang yun berkat mai seraru di daya adi nyerja kadi sarang andam so manusia, rabis-i kieh berdoa yun bara frontliners. Pihak gereja adi adu-adu berdoa yun bara ati. Ati kieh mite bada ayuh adi pereu sarang andam darum daya adi berandam, bada ayuh geh adi meh nyikudus saran di atuh rigang, Anak mai Yesus Kristus adi Tuhan ami. Amin. O Tapa adi bisa pereg, kaam adi gerindung, kaam adi jaga, kaam adi dingah sembayang doa ami, rabis-i darum kieh berdoa yun pereg manak mai di rais ati. Gerindung jaga nga kuasa Roh Kudus mai. Nyiberkat bara-i Tuhan, bada penyerindu, penyegaun mai adu-adu nguan bara ati. Pibisig san kasig so pereg pencuba, bait pereng ganan, rawang arun ka tempat kenyaja-i. Isa Roh Kudus mai adu kingat ngara ati darum seramat. Bada Yesus Kristus Tuhan ami, adi udip dengan perintah sama kaam Roh Kudus, adu-adu ndi Tapa neg situi-tui. Amin. Ata sembayang. O Tuhan Allah Sama di sorga, masi ka kieh. O Allah Anak penebus manusia, masi ka kieh. O Allah Roh Kudus, masi ka kieh. O Triniti Kudus, ndi Tapa, masi ka kieh. Ruti malaikat-malaikat, masi ka kieh. Ruti adi udip adi mun so sorga, masi ka kieh. Ruti adi negap atin manusia, masi ka kieh. Pingin daru kena, masi ka kieh. Biri adi meting takar sarah kais, masi ka kieh. Sadis adi kudus, masi ka kieh. Sadis adi neg situi-tui, masi ka kieh. Rusia sabah, masi ka kieh. Beeng penyerindu, masi ka kieh. Penyekudip semengi kudus, masi ka kieh. Janji ka beragah adi re mandeg, masi ka kieh. Sakramen masi, masi ka kieh. Sakramen adi nggen udip, masi ka kieh. Allah adi bisukan adi deh tateng, masi ka kieh. Pinganang mit pereng manusia, masi ka kieh. Ata sembayang. Tuhan masi ka kieh, Kristus masi ka kieh. Sama ami di sorga, kudus adun mai, mandeg perintah mai, jadi raan mai darum ong nem sorga. Nggen kieh andu ati pinguman ami, ampun sara ami ka ampun sara daya kieh. Denya na kem suba, peruah kieh serap. Sabab kaam napu perintah, kuasa nga beragah neg situi-tui. Amin. Ata sembayang. O Tapa, kaam adi darum sakramen ati adi aru nginga, meh tinge di kieh pinateng adu-adu susah ngajera mai. Turung kieh stabi di rusia kudus pereng nga daya mai, sa kieh seraru kiren di darum pemudip ami buah tubos mai, kaam adi udip dengan perintah, ndi Tapa neg situi-tui. Amin. Tuhan, darum penyerasi mai, dingah sembayang ami. Isa berkat Tapa adi bisa pereg, Sama, Anak ka Roh Kudus, nyiberkat, gerindung, pibua daya adi susah payah, adi berandam darum pemudip-i, bara nyamba, so pereg penyusah adi dog pereng ganan ka semengi-i. Isa kuasa Roh Kudus mai pibisig-i. Isa penyeraan mai kieh tunda. Penyeraan mai bada kieh sabah. Penyeraan mai adi bada kieh beke darum so pereg penura ami barang andu, bait darum pereng ganan ami, arun ka rawang ami, ka so pereg manak mai adi darum peris ami ati. Sa berkat Tuhan adu-adu nyiberkat, gerindung ngara. Isa kurus mai jadi penengin ka pibisig ngara, bait pereng ganan. Isa darum ngara ni susah payah, teru di sesak COVID-19 ati, bisa nyebeke, bisa dog negap, bisa dog pibua, bisa deh teru. Sabab kaam ne adu-adu nguan, gerindung, jaga ngara. Bada Yesus Kristus Tuhan ami. Amin. Ka berkat Tapa bisa pereg, Sama, Anak ka Roh Kudus, adu-adu gerindung, nguan, jaga ata, ka rabis-i yun manak mai di peris ati nga di rais ati, madin nga seraru neg situi-tui. Amin.